Said to David, we'll set the drones at 4:30. No, we'll take them through the way.